omio ocobere. Ginnoro keken ame wan okobo apol pe tye, tye keken ni mito mere en Obaŋa ocobere. Omio peny otino-ni, anwoŋo pe odwogo, doŋ odwogo oko tin ducu. Gin omio peny ori ame pe odwogo, onwoŋo koko tye bot UNEB ni otino-ni onwoŋo okato ateka ateka, subject acel ame olwoŋo ni physics, kun dok paper acel ame obedo paper 1, ni otino-ni okato ateka ateka kun i Uganda alutu onwoŋo jo pe okato atek. So, te wot kedgi, otino-ni te wot UNEB, te winyo kokogi, te nwoŋo ni i ateni otino-ni onwoŋo pe okwalo peny. Omio UNEB te dwogo oko ducu, peny otino man ducu, pien onwoŋo gin ame nyuto ni otino-ni onwoŋo okwalo peny pe tye. So, pwoyo matek, dwoko pwoc adwoŋ bot onywalwa pi jiŋo cunygi, kanyo naka tuno i caa-ni, bedo mwot, omio wan okobo ni olok kedwu ni beo i radio stations man. Pwoyo matek, Jojok Amalo, Obaŋa gwokwa ducu. Ceŋ abicel, cawa 3, otye olwoŋo onywal ducu aduca me bino i cukul, me wek obed i gure moro anok, i meeting moro anok, ibin kede atinni cawa 3 i dye cukul, ceŋ abicel i yoŋe diki-ni keken, nino 16, me wek ki obed wunu, ote nyam wunu kopporo anok alubere kede kwan otino man. Apwoyo matek, Jojok Amalo, Obaŋa gwoko ducu, naka orwatte wunu. Amen. Was not true. Yes. Otimo assessment gini, did they subject otino-ni to prove whether it was themselves who did the paper or it was, yes, because kan otino, nang pire tek. Otino kora, ni kore kor ko, jo wan i pwod amako cal ko kor ko. Aha. Co medde anyim. Onwoŋogi i UNEB ceŋ okiko aworo maca ni nino 8. Ote bedo penyogi, dano acel acel omio paper mere, ite neno kit itio kede, kit ikato kede. Ote penyo ni, "Yin en aye itio peny man? Ka yin itio, ote doŋ penyi doŋ apeny alubere kite yin ikato kede." So, jo otino ame wan owoto kedgi duc, onwoŋo otye gini, obedo kede kare me defending, onyo me defending gin marks acel acel a gin onwoŋo. Omio UNEB te kobbi pe, wek omi adwoggi otino, peny otino-ni ducu donyo oko. Kit owoto kede ennono. Akobo ni results me Senior 4 me mwaka okato onwoŋere kin man. First grade onwoŋere otino 116. Second grade onwoŋere otino 130. Third grade onwoŋere otino 61. Fourth grade onyo grade 4, dalo me agikki obedo otino 14 keken. Nyuto ni otino ducu ame openyere okato. Atin acel acel romo medde anyim kede kwano A-level, onyo romo medde anyim me wot timo course moro keken ame yie amito, kit ame otino-ni okato kede ennono. Pwoyo.